तोर का नाम हे दाई? फटकन। अउ तोर का नाम हे दीदी? कचरी। त दाई के फटकन नाम हे अउ दीदी के कचरी नाम हे। त दाई, तोर के झन लइका हे? वही दे हावे एक झन। अंकाल दुकाल परे गा, तब भूख लांघन मारे, त वही दे कुकुर माकर ल मार मार के खवाएन, त कुकुर माकर अस हो गे गा। त तोर के झन लोग लइका हे दीदी? मोर लोग लइका के तो बाते मत कर, रोगही रोगहा मन खेत खार तीन जाके चिटरा फिटरा ल खा देथे, दिमाग खराब। मतलब पूरा खानदान कुकुर माकर वाला हरे। हाँ। दाई, त ते अभी अतना सुंदर हस, त पहिली अउ कतना सुंदर रहे होबस? मैं छेना मालिन अस रहेंव गा पहिली। ओहा छेना मालिन नो हरे दाई, हेमा मालिनी। हाँ, वही हेमा मालिन। हाँ, पहिली मोर सामने में पानी कम मंदरस रहिस हे। अच्छा, त तोर सामने हेमा मालिन पहिली पानी कम मंदरस रहिस हे का? हाँ। हाँ। त अभी तो सरकार ह घरो घर शौचालय बना दे हे, त पहिली घर में शौचालय नी रहय, त कहाँ जास दीदी, बता तो? वाह, त पहिली हमर घर में शौचालय नी रहय ना, त हम ह खेत में जान, अउ खेत में जान ना, त ओह दमदम ले खातू बन जाय रहय, अउ धान ह करहच मोट के होय, ओह टंगिया म काटन गा हमन तो। ना दाई? हाव। हाँ। अच्छा, अच्छा। अउ खेत में नी जान त रात बिकाल के घुरवा में बइठ जान, त घुरवा खातू बन जाय, ना दाई? हाँ। हाँ। सुन तो गा। हाँ, का होगे दाई? सुन ना। हाँ, हाँ, बोल ना। बड़ सुंदर रहे रे, छेरी देवी घलो मोर सामने में फेल रहय। ओ छेरी देवी नो हरे दाई, श्रीदेवी हे, श्रीदेवी। हाँ, होई। त मैं हा दाई अउ दीदी सुने हव कि तुमन ला पहिली बहुत अमीर रिहिस कथे, त खेत खार कतना सारा रिहिस तुहर मन घर, ते बता दीदी। पहिली हमर घर खेत हा 999 एकड़ रिहिस गा। त अब कहाँ गे दीदी? हाँ, तहने 1997 में पूरा अंकाल दुकाल परिस ना, त हमन ह भिलाई स्टील प्लांट ला गोद ले रहे हन। अरे तेरी, भिलाई स्टील प्लांट ला तुमन गोद ले रहे हो? खाना पीना हमरे घर रहय, सबो रहना सहना ह, त सबो खेत खार ह उही म बेचइस, अउ कहीं नइ। हमन अतना हन, अउ आज हम ही मन ह कंगला हो गेन, ना दाई? हाँ। हाँ। त दाई, ते पहिली एकदम सुंदर रहों कथस, त पहिली तोर खूबसूरती के राज का रहय, तेला बता कम से कम। मुड़ मिंजनी माटी मिंजन गा मुड़ ला। अच्छा, पहिली मुड़ मिंजनी माटी मिंजो मुड़ ला, हाँ। अउ उही म नहाओ। हाव। हाँ। साबुन ला तो अब जोखी छाड़थे, साबुन में नहाथे तेहा। साबुन में नहाथे तेहा जोखी छाड़थे। जोखी छाड़थे, आगू के मुड़ मिंजनी माटी में खलखल ले निकले। अच्छा। संतूर साबुन आ गे हे, चरकट ह जहरी के चमक कहाथे, चरकट ह। ओहा जहर के चमक नोहे दाई, ओम कथे संतूर साबुन चेहरे की चमक कहाथे। हाँ। ठीक हे। हाँ। मुड़ मिंजनी माटी में नहाकन खलखल ले, डोकरा के लार चुचुआ जाय देखते। अइसे का? इतना स्मार्ट रहे हस मतलब। हाँ। है नी? हाँ। हाँ। तो भारी, मतलब वो टाइम हीरोइन मन ला भी फेल कर देस। हाँ। हाँ।